জানিলু, কতদিন পিছেদে 15ই আগস্ট হাবি ভারতবাসী হৃদি পুংনিঙেত্ত উদযাপন করতারা ঐতিহাসিক দিন আহান। মিউ আজি এরে দিন এহানর নিঙে নিংসিঙে নুয়া য়ারি হানলো নুংশিপি ইমার ফিরাল আহেসু। Here I am, Tapati Singha from Nungshipi Imar Phiral. Again, I have come here to share a new story, keeping in my mind the auspicious occasion, that is the day of independence of our country. The story is about a brave girl named Nonima, who was always ready to face challenges from her childhood. Nonima was very much interested to listen the stories of our heroes who dedicated their lives for serving our country. Sometimes Nonima thought that she should have been born at that time of struggle movement for independence of India. Even we think like Nonima, is not it? Let me narrate this story in my mother language, that is Bishnupriya Manipuri. The title of the story is Serving the Nation. বন্দে মাতরম, জয় হিন্দ। এতা মাতিয়া লম করিয়া, উদিন পুলসিলা মানু এহান হাবি জিতারাগা অহানাত ননিমাগো ইম্পানিয়া উবাই আসুয়ান দেহিয়া তের লগরাগই তেরে একরকম জোর করিয়া ধরিয়া আসুলিয়া নিয়া গেলিগা। আজি মি ননিমার য়ারি এহান দিয়া হুনুয়েতু। ননিমাগো কনাকত সাহস আন জবর। যে কোনো হবা কাম করানি মনা করি, যে কোনো হবা কথা হারপানি মনা করি, যে কোনো ধরনর সমস্যা সমাধান করানির কা আগুয়া থাকুরি গাঙর নিঙল সৌ আগো। কনাকত তেইতে বলি পা মানুর য়ারি এতা হুনিয়া জবর হারৌ ইলি, জবর অবাক ইল। আমার স্বাধীনতা যুদ্ধত কিসাদে করিয়া মানু এতাই বলি পাকাকে কারেসিলা, কিসাদে করিয়া শত্রুর লগে লান করেসিলা, এতা য়ারি এতাতে জবর হারৌ ইয়া হুনল। নেতাজি সুভাষচন্দ্র ঔ রাতিহান কিসাদে করিয়া দে তা শত্রুর আহি দুলি দিয়া গেসিলগা। এ য়ারি এতা হুনলে তে তা গারিগ নিক করল। কিসাদে করিয়া ঝাঁসি রানীয়ে হুকাং সৌ আগো পিঠিয়ানাত বাদিয়া শত্রুর লগে লান করেসিলি। এতা য়ারি এতা হুনলে তে গারিগ তপ্তা পড়িলগা। এসাদে এসাদে তেই প্রফুল্ল চাকি, ক্ষুদিরাম বসু, ভগৎ সিং, এসাদে নিয়াম পারা আমার বীর পুরুষর য়ারি এতা হুনিয়া তেই গই খাল করিরিতা, ইস, মি কিয়া ও সময় জরম নাইলুতা? ও সময় জরম ইলুসতে মিউ তানুর সাদে লান করলুইস, তানুর সাদে দেশর কাজে কাম করলুইস। এসাদে করিয়া তেই গই জবর হিন পেরি। খাল করিরি, ইস, উবাকা জরম ইলে হবাইলুসে। এসাদে করিয়া ননিমাগো মানু করে নুয়ারবা কামুতা করানি মনিরি নিঙল সৌ আগো। এবাকাউ তেই হাব্বি কামে আগুয়া থাকুরি নিঙল সৌ আগো। তেই যেবাকা কলেজে তাম পড়িরি, উপে য়ারিয়া। উপে এসাদে 15ই আগস্টর দিনে সভা আহান অইতই, পতাকাহান, জাতীয় পতাকাহান ফরদুই দাঙাই বুলিয়া হাবিয়ে মাতানিয়ে হাবি সৌয়ে তা গিয়া সময়ে গিয়া উবাইলাগা। হাবি মিটিং অহানাত, সভা অহানাত গেসিগা। সভা অহানাত হাবি অজালকে আহাসি, প্রিন্সিপাল অজাই আহিয়া পতাকাহান ফরদুইল। স্বাধীন ভারতর স্বাধীন পতাকা। উপে পতাকাহান হাখানাত ফরফর ফরদিয়া যেমন মাতের, এরে যেই ভারতবাসী, মি স্বাধীন ভারতর স্বাধীন পতাকাহান। ফরফর, ফরফর, ফরদে, ফটক ফটক, ফরফর, ফরদে। শৌহান হাবি পতাকাহান হমা দিলা। উতার পিছেদে প্রিন্সিপাল অজাই হাবি শৌরে সম্ভাষণ করিয়া, শৌরে হবা হবা কথা মাতিয়া হুনিল। তার পিছেদে বাকি অজালকেতাইও স্বাধীনতা যুদ্ধর সময়র য়ারি দিয়াও হুনিলা। হাবির পিছেদে অজাগো আহিলি। উগই মাতিরিতা, তুমি চুমান পর অতি হবা হবা য়ারি হুনলাইতা। হুনিয়া খালকরাই পাউরি, ইস, ঔ সময় জরম অইলাঙইসতে, আমিও তানুর সাদে কাম করলাঙইস। এহান হুনানিয়ে, ননিমাগো খাং লাগিয়া হুনিরি। এই, এহানতে তেইর কথাহান নাই। পিছেদে অজা উগই কিতা মাতিরিতা বুলিয়া কুপকরে হুনতে অজাই মাতিরিতা, তুমি না খালকরিও, এবাকা জরমসি বুলিয়া দেশর সেবা করে নোয়ারতারাই বুলিয়া। এবাকাও তুমি দেশর সেবাই কররাইগো। তুমার করিয়া আসো কামহান, ছাত্র হিসাবে তুমি লেরিক তামকরানির কামহানেই দেশর সেবাহান। হবা করে লেরিক তামকরিয়া, নিজরে পাল করিয়া, আগুয়া যেবাকা যিতারাইগা, উহানেই দেশর সেবাহান। আমি আমার কাম এহান যেহান করিয়া আসি, অজালকে হিসাবে, এহানও আমার দেশর সেবাহান। আমার বাপক মালকে, তুমার ইমা বাবাই, তুমারে মানু হঙকরতারা মনহান দিয়া, হবাকা বুলিয়া, এহানও দেশর সেবাহান। আমি যেতা যেতা কাম করিয়া আসি, হবা মনহানলো, হবা বুলিয়া, দেশর কাজে হবা বুলিয়া, আমার কাজে হবা বুলিয়া, এহানেই দেশর সেবাহান। এহান হুনানিয়েতে, তেইর ইচুদিনকার ডাঙর প্রশ্নহান অন্তরগত যেহান আসিল, ইস, মি কিয়া ঔবাকা জরম নাইলুতা, দেশর সেবা করে পারলুইস বুলিয়া, ঔ প্রশ্নহানর উত্তর তেই পেয়াতে তেই বিবুলা অইয়া উবাই আসেতা। মিটিংহান লমকরানির পিছেদে, মানুহান যিতারা গবেইতো, বন্দে মাতরম, জয় হিন্দ দিয়া মাতিয়া লমকরিয়া যিতারা গবেইতো, তেই খাং লাগিয়া উবাই আসে। উহানাত তেইরে তেইর লেংকাগই তেইরে জোর করিয়া ধরিয়া আসুলিয়া নিয়া চিকে লিগাতা। আজি গরে আহানির পিছেদে, তেইতা যেমন নুয়া জরম আহান অসে পারা, নুয়া নুয়া চিন্তা তেই করানি অকরেসে। তেই খালকরিরি, আরগো কিসাদে করিয়া নিজরে হবা করে হঙকরতইতা। আরগো নিজরে কিসাদে তেই পাল করতইতা। তেই পাল অইলেহে দেশহান পাল অইতইতা। এরে কথা এতা খালকরাত তেই আজি জবর হারৌ অসে। বারো খালকরিরি, হুদ্দা মি নাগই, মোর লগে আমার, মোর লেংকা, আমারও, মোর খুলাখুলি বেইবুনি, এতা হাবিরে কিসাদে করিয়া হবা করে হঙকরতাঙাইতা। এসাদে তানুরে হবা করে হঙকরিয়া, পাল করে পারলেহে, এহানও দেশর সেবা। এসাদে খালকরিয়া তেইগো কি হারৌহান। ইচুদিনকার তেইর মনর হিনহান আজি তেইতা কক অসেতা। এসাদে খালকরতে খালকরতে, হারৌহানে আগইয়া তেই আখুলুগই মাতিরিতা, বন্দে মাতরম, বন্দে মাতরম। তেইতা কাদানি আহেসে উতা মাতিয়া। হাইহান নাই, মি এবাকা স্বাধীন ভারতে জরম অইয়াও মি স্বাধীন অইয়া থাইয়া, স্বাধীনভাবে কাম করিয়া, মি দেশর সেবা করতৌ বুলিয়া, হারৌহানে তেইগো মুকসি মুকসি দিলি। ধন্যবাদ।